Kɔn in da̱ŋ rɛw kan gan jɛ a mäth gua̱a̱ nan a bi duɔr kulɛ tuɔɔk thin ɔ. Thiaŋ ɛ ca ku rialikä kɛn wä ba duni nan a go̱rkɛ kɛn wä ba jɛ lat kä Blue House. Mac ca tuɔk kɛ duey ɛ kɛ rɛy Blue House, rɛy duël, rɛy amarä. Ni kɛ thaa 2 mi wä kä thaa 2:30. Ci mäni thaa 1, mäni thaa 2 tekɛ duey rɛy mäni rɛydɛ. Ɛŋu kualɛ duey mäni rɛydɛ mɔ? Mäni ŋu duey kɛ rɛy Blue House? Min duay kɛ mäc rɛy Blue House kɛ jɛ lɛ ŋu? Pi niayɛ cɛ bi waŋ. Ca bi lan iwä nɛnɛ ci Blue House cɛ wä cɛ waŋ. Min ku Blue House lɛ waŋ ŋuɔdɛ thilɛ ram mi lät jakɔn agɔa a jɛn tharɛ nɛmɛ. Alhamnia kɛɛliw ci security dupi kɔn inakɛ naath kɛn waŋ kɛ. Ba dee thɛt iwä ba kɔn waŋ ni jɛ, ba waŋ, ba wecɛ kulɛ waŋ kä ca na ca kɛ na rɛydɛ kɛn. Ɛn täämɛ ruac kɔn ɛn täämɛ car ɛn an ɛ wäk kɛ Blue House ɛn täämɛ thil ram mi jäl kɛ jɛ, ca gääk kɛn di ni diaal. Thil ram mi wëë kɛ ɣöö cam ɛn an ci rɔɔdɛ la rɛy ɔ ca buk lɛ ŋa̱c. Mi nyuɔth jɛ wä nɛnɛ min waŋ Blue House ciɛ pär rɔɔdɛ kɛ ɣöö wëë mac baaŋ. Kɔaŋ tɛɛr ko̱r rɛydɛ wi̱eth in rɛydɛ kuan nän na thi̱n kiɛ dɔ̱ŋ ɛŋu something mi ci wëë rɛy ɛmɔ. Kɔŋ te ni ɛn kɛ mäc ti liɛŋkɛ ti dua̱ckɛ rɛydɛ ti ci tuɔɔk rɛydɛ kɛ jɔakdɛ kɛ thaarɛ wä thaar 3 kɛ mac kɛ päl. Mac nan kulɛ waŋ ku kɔn lɛ nɛn ɛ wee ci waŋ kä jɛ. So mi luni wee nɛnɛ nɔmɔ ɛ lärä nhiam kä tin kɔn ti canɛ nɛn kä wee ci Blue House kiɛ National Security Headquarter cɛ waŋ kä Jubɛ. Ci kɔn waŋ ni jɛn kɔŋ duay ni mac, kɔŋ duay ni mac rɛydɛ. Kɔŋ te ni mac rɛydɛ rɛy yɔ ci mac jɔ kal mäc kɔŋ wieni kɛ rɛy yɔ. Pi ni a yɛ cu mac yɔ kulɛ bä päl ɛ wee ba kulɛ nɛn ɛ wee cɛ waŋ amaar. Nɔmɔ ɛ lär kä Blue House ɛ liɛŋ ɛnan ca kamä kɛ jɛ nɔmɔ mɛ kuɛn ɛmɛ mi wee tekɛ liɛŋdu gölä. Bi dun biɛl ɛ wä nyɔk kɛ lät nɛy tin kɔn ti la nɛy ti naath ti la liɛŋ kɛ kɔn kä social media. Wäl ni tin kɔn kä piny ni tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ ruac kɔn thi̱n. Lärä rɛwdɛ ɛ kui̱ ko̱o̱r ɛnan te rɛy dhuaar kä Greater Lɔw kɛɛliw. Ko̱r nan te Greater Lɔw kɛɛliw. Mi cia wee guɛy jɛ tɛɛkɛ nɛy ti ca rɔɔdiɛn la thi̱n ti nɛɛnɛ jɛ. Ala wen ɛnɛ luɔy kɛ rɔɔdiɛn kä rɔɔdiɛn. Gaat ti kɔn la gaat dhuaar luɔy kɛ rɔɔdiɛn kä rɔɔdiɛn. Tëëkɛ mi canɛ nɛn kä former mi ca gɔr kɛ jɔk former Akobo County Commissioner Pɔw Nyaŋ Tut Jiääk. Ɛn ɣöö lia̱a̱ nan li̱w kɛ Kuëth Nyan Liaw kɛ Kuëth ma kuac cɔɔkä. Dɔ̱ŋ därɛ tekɛ te thi̱n go̱o̱rɛ jɛ wä ba clear a gɔaa kä yɛ kä bia liŋ. Kɔn ala kɔn nɛy tin kɔn ala yɛn gaat kɔn la gaat lɔɔkä kä rɔɔdun. Ciɛ gaat kɔn la gaat Akobo ci mua gaat lɔɔkä kɛ baap. Cuɔr mi kän tuɔɔk cu jɛ wä ral jɔɔdɛ muɔɔr. Ca lar kä Baibol ɣöö ji̱n mi ca lar ɛ nuääri ɣöö ji̱n mi wuuri kɔɔran. Daa ŋut ɛ tɛk mi wuuri kɔɔru Pɔw Nyaŋ Tut Jiääk ni mëëdan ca woc kä County Commissioner kɛ Kuëth Nyan Liaw. Thokdɛ nɛmɛ känɛ kam nhial. Walɛ bɛ go̱r tɛk ɛ ciɛ manɛ dɔ̱ŋ derɛ muk la̱a̱c ɣöö dee na gaak. Ciɛ ta̱a̱dan ca lɛl ɛ Kuëth Nyan Liaw mëëdan. Walɛ tɛk ram mi dɔ̱ŋ bɛ ruac kɛ jɛ gekä kä ɣöö nɛnɛ ɣän ɛ guɔc kä ŋä mɛ ciɛ thuɔ̱k. Mäni mëë cɛ jiɛɛn kä muk te commissioner ni kɛ mal, cɛ jiɛɛn, cɛ wä ni dhɔriɛn, cɛ wä nyuuri cäŋ. An täämɛ Pɔw Nyaŋ puɔ̱nydɛ tɛk kä Juba. Mi ku Pɔw mi kuëlɛ tɛk kä Juba di. Kä jɛn derɛ rɛ ma wä nɛ nɛ ba ral wä nɛ kui̱ nan te Pɔw thi̱n in täämɛ cɛ rɛ mi ɛ kui̱ kɛl kä kɛ kɛnɛ Kuëth Nyan Liaw. Derɛ wä nhɔk wen ɛnɛ ba Kuëth ba näk kä raa la ma wi̱cɛ ba näk kɛ wi̱ bi kɔm biɛ kulɛ guäl. Derɛ wä nhɔk wi̱ di wee ba däman ba kulɛ näk? Ba däman kulɛ näk kä tɛɛ kɛɛl kɛ jɛ kui̱ kɛɛl. Kɔm derɛ wä jek wee däman näk. Yɛn i̱ tin diaal kɔn kɛ ɣän cä ciöt cä nɛn thi̱n ɛmɔni. Pur gɔw dak cä ciöt cä nɛn kä ti kɔn ca gɔr. Dee lar kä wen ɛnɛ yɛn gaat kɔn la gaat Akobo kä rɔɔdun tin kɔn te kui̱ kumɛ. Kɛ ɣa̱c ɣöö nanɛ te wun cɔal i̱ Par Kɔl thi̱n ma ɣa̱c duŋ kumɛ ciɛ ɣa̱c ɣöö Riɛk Macar. Yɛn i̱ kɔn ɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Dee jiök kä ɣöö Pɔw Nyaŋ Tut Jiääk, ya jama, nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Amäni yɛn i̱ kɔkiɛn kɔn la opposition ni bia ŋa̱c ɣöö accusation nanɛ ci bɛ raar kä Pɔw Nyaŋ Tut Jiääk thilɛ mi la thuɔɔdɛ thi̱n. Pɔw Nyaŋ Tut Jiääk ɛ former Akobo Commissioner a county. Thilɛ mi derɛ lɛ wä go̱o̱r ɛ wä bɛ däman bɛ wä nyɔk ɛ näk raan la näk jɛ ko̱ tɛ kɔm nɔmɔ go̱o̱r. Mi ciël ɛ go̱o̱r wä bi raan näk dɔ̱ŋ biɛ kulɛ go̱o̱r biɛ näk bi kɔm biɛ wä guäl. Lakin thilɛ mi go̱o̱r Pɔw Nyaŋ ɛ thi̱n, kɔm mëëdan ɛ kɔŋ ruëëc cɛ thop nak kɛ mal mɛ ca woc kɛ Kuëth. Ɛŋu derɛ lɛ wä nyɔk go̱o̱r mi näk na mëëdan ma dee yu näk ni mëëdan ɛ ŋot ɛ kuäärä kɛ wä dee kul tekɛ naath? Accusation ɛmɔ ca wä kam raar ɔ. Ami ŋar jɛn ŋar nɛy ti kɔn tɔ̱ kɛ nɛy ti ŋar kɛ wur mi la cuali Pɔw Nyaŋ Tut Jiääk. Min dee kulɛ lueek ni yɛn gat mani Pɔw Nyaŋ diaal a kɔn kɛ kɔn nuɔri diaal kɛ kɔn ciɛ mani Pɔw Nyaŋ. Ji̱n ci bi ŋar kɛ ciö dämuɔɔr mi te yɛn kɛɛl. Ca gɔaa. Kɛ wä dämuɔɔr mi te yɛn kɛɛl kä wi̱i̱ ŋar kɛ ciö dee wi̱i̱ wur kɔɔrɛ. Mani jɛn bɛ tek mi wur kɔɔrɛ. Mi guiy jɛ wä dɔŋ Pɔw Nyaŋ dɔŋ dee tek tet kɛn mɔ kä thil jɛ tet thin mi wä wur ji̱n ma bi riɛk bɛ kɔŋ jɛn jɛ kɛn Pɔw Nyaŋ kɛn jɛ. Pɔw Nyaŋ ci nɛy maar kɔn jɛ. Lakin ŋa̱c inɛ thuɔ̱k. Kä mi nan ci rɔɔd lat thilɛ jɛ duɔɔr thin. Ba lat kɛ thoŋ nath ɛn ɣöö Pɔw Nyaŋ kua kiöth ni jɛ baaŋ, thilɛ jɛ tet kä mi nan ɛn näk Kuëth Nyan Liaw. Ɣän bä ku ben inɛ kä yɛ, yɛn i̱ ti kɔn kulɛ ruac kɛ kɔɔr kä ɣöö nɛnɛ Kuëth Nyan Liaw dee inɛ ŋuɛn kɛnɛ ŋuɛn. Yɛn i̱ ti nööŋ ɛ jɛ ruac mi ciek kɛn nɔmɔ jek yɛn ɛ wen in jɔw mi ciek kɛn nɔmɔ. Kumɛ mi la cuali SPLM-IO kɛnɛ SPLM-IG tekɛ ko̱o̱r thiin ni kɛ 2013. Kɛnɛ i̱ da̱ŋ di̱t tɔ ca näth in tɔ. Kɛnɛ i̱ da̱ŋ di̱t kɔn ca näk kä Greater Lɔw kɛɛliw, kɛnɛ i̱ da̱ŋ di̱t ca näk kä Greater Pangak, kɛnɛ i̱ da̱ŋ di̱t ca näk kä Eastern Nuer Jikäny. Kɛnɛ i̱ da̱ŋ di̱t ca näk kä Greater Bentiu. Ti la näk raan ni däman kɛnɛ däman. Kä ca jaak wa lar wä ram ɛ dee inä plan. Ruac mɔ jɔw mɔ gat dee yɛn no̱o̱ŋ ni kä. Yɛn i̱ tin kɔn ruac kɛ jɔw mi ciɛ kɛn mɔ. Kä kɛ party ni da̱ŋ rɛw kä ti kɔn i̱ yieth. Wä tɔŋ liɛ wi̱i̱ yual lul ma ci wen kä laŋ mi ca lia̱a̱ jiɛn ɔ dee wä lar ca näŋ a. Dee lar ca näŋ ɛ kumɛ. Kuɛ ji̱ ram mɔ cäŋ ji̱n dee man ma ci wen kä laŋ kä ti kɛɛl kɛ kumɛ. Mi cɛ lia̱a̱ jiɛ ɛn puɔ̱nydɛ. Ma na dee ma ba lar di näŋ ɛ kumɛ. A cäŋ jɛn bä ma ci wen bi näk kä ci cäŋ jɛn bä wutɔŋ bi näk bä ŋut dee ba la ram nan näk ɛ kumɛ ko ram mɔ. Support a bi ta kumɛ bɛ kɛ tet kumɛ South Sudan te Kiir thin. Ca bu lar näk plan, ca dee mɛ lar näk Pator, ca dee mɛ lar näk wun yɔl wäl nyä kä ca dee mɛ lar näk ɛ ma bothol. Ba lar ni ɛ kumɛ kɛ wek nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ kumɛ ti a rɔ̱diɛn organize, ti a rɔ̱diɛn nɔ ci organize, ti ca rɔ̱diɛn group. Ti kuay lɛ go̱r wä ba kumɛ ba luäk kɛn kɛ duɔ̱pdiɛn an dɔ̱ŋ ca car kɛn kɛ jɛ. Ji̱ ram mi wä jɛ lar rɔ kä wen ɛnɛ i̱ kuëë ŋi̱i̱c nɛy ti kɔn ɛn dee näk kɛn nɔ ji̱ ram mɔ bi kulɛ ŋa̱c ɛŋa. Kä näk ɣac wä ha̱di ciɛ kɔn nɛy ti kɔn la ciɛ muɔ̱ɔ̱n kun ŋäc nɛy ɛ wä näk ɣac wä. Kɛnɛ nɛy ti kɔn cik li̱w kɛɛl. Aŋa dee lɔc tɛth kä wen ɛnɛ ma kueth nya lɛ̈ wä bɛ li̱w. Lakin ca näk ɛ kumɛ cuɔrɛ jɛ naŋ kam ni kun kärɔɔdun. Lui̱k ɛnan lui̱k ɛ li̱w wi̱i̱ wä naŋ kɔɔr naŋ jɛ kɔɔr dämuɔɔr kɛ wä tɛm i̱ nyiir kä dämuɔɔr. Ba luk kɛ ŋuɔ̱t kä ba dämuɔɔr wä jiäk wä April kä tin diaal kɔn dɔ̱ŋ cɛ la̱t. Bat bi wä pɛri kä ji̱ ram nan ku raan lɛ guany. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ gɔw cuɔn rɔ̱dan gɔny. Kɛ ti ca rɔ̱diɛn lo̱t jiäkɛ ko̱r mi cɛ tuɔɔk ben kɔn ti kɛnɛ ben kum in da̱ŋ rɛw, opposition kɛnɛ kumɛ. Manarɛ mani ti kɔn li̱w thin cakɛ bä kɔn in näk kɛ ŋuɛn thilɛ jɛ. Kä mi go̱o̱r kɔn in wä banɛ lar gat in nɛnɛ näk ɛ plan kɛnɛ plan. Kä kɔn in dee li̱w kɛ 2013 in ram in danɛ te kä chief of general staff in ŋanɛ ciɛ gat weth mac banɛ cu kä la kɔn a wä lar in mɛ näk na kiɛn. Kä kɔn la wä lar näk na kiɛn di kä chief dee in mɛ danɛ gat dan kɔn nuɔri. Ɣän banɛ cu lar bä nuɔ̱t yɛ kɔn anä 20,000 te wi̱c kɛ 2013 ɣän näk ɛ gat weth mac banɛ kɛ kɔn on him. Ɣän banɛ kɛ kɔn jɔk rɛ din gaari kɛ kɔn banɛ thuɔɔk bɛ ɣän ɛ lar ji̱ ram bä kulɛ ɣä ruac kɛ jɔk raadädiɛn mi thilɛ mi cɛ la̱t thin ɔ. Weth ɛ riɛŋ ni wi̱c yual lul bä ci näk jɛn ɛ ma ci wen kä laŋ ci näk jɛn wä tɔŋ liee ci jɛn näk kuëth. Näk ɛ kumɛ ɣac ɣöö yiëëth kɛ kɛ. Kɛ kɔn banɛ rɔ ran latin kɔn buk lɔ wä tin banɛ kulɛ ŋa̱c ɛ wä ti kɔn lɛt kɔn kɛ liŋ kɔn kɛ kä ko̱r tɛ̈r kɛ tɛ̈r kɛ jɛ liɛŋ kɛ jɛ. Cuɔrɛ Puɔ̱u Nyaŋ tut jiɛ cuɔrɛ jɛ wä naŋ kä lak batdɛ mi thilɛ jɛ thin. Puɔ̱u Nyaŋ guɛy jɛ ɛn täämɛ ni mi ji̱n ram mi laari wä Puɔ̱u Nyaŋ ɛ jiɛn kä SPLM ay wä ɛn bo̱th kɛ ɛ wi̱i̱ yɛt kɛn riɛw ma caar cɛ wä kä SPLM ay wä ɛn te jɔɔk ɛn te kɛɛl kɛ wur mi la cuali. Par kol kɛ wä cieŋä kä Jubɛ dee yɔɔk kɛ i̱ pany cä ji̱ dee ɣɔk gath thi̱n i̱ duɔ̱ɔ̱m. Mi ciɛ lar inɔ lakin cukɛ kuc jɛ lɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ jɛn i̱ tɛk kä thätin kä lëë anan dee näk ni kuëë ji̱ ɣac ɣöö gat rac mɔ ɛ kac gat kuëë näk ji̱ ɣac ɣöö näk ɣac ɣöö tɛɛr ko̱r kɛ jɛ kɛɛl in yiëëth kɛ jɛ. Kɛ kɛl ɛ riet inan nɔŋ dee lar ɛn ɛmɔ kɛ duŋ ko̱r inan in te rɛy dhuaar kä Greater Lɔw. Ko̱r inan in te thi̱n in täämɛ mi nan in bi ci tuɔɔk rɛy dhuaar kä yɛn itin kɔn ala gaat dhuaar. Jɛn cɛ wä jiäk. Kä wä nan in wek jɛ jiäk. Tɛ ram kɛl mi tɛ kɛ kuäär pa yam kɛl mi ɛn dolä pan kä Pieri. Cɛ na jiö inɛ. Ka kɔn ba rɔ dan la thuɔk ko lia̱a̱ na la lia̱a̱ cien mi na näk na rɔn tämɛ ka Akobo wanɛ mɔ ka Akobo West ka Walgak. Kɛ la lia̱a̱ mi jiäk gaari ni ɣän ca bi lɛ nhɔk wä dee tuɔɔk kä ɣä. Ala jɛn nu kuäär pa yam nan nɛn kɔn ruac kä Walgak kä Pieri. Ca na jiö ɣän mëëdan mëë ci ji̱ ay wee mɛ bɔk kä Mɔtɔt. Cä kuäär bɔw ni diaal cä kɛ cɔl. Cuɛ kään thil ram mi bee kä ɣän raan meny lɛth. Mukthuli dä kɛ liw tɛk kä yɛn kääri kɛn bɔw. Bia kɛ bia lan rɔ ran thuɔk kɛ wec ɛmɛ tämɛ cɛ tekɛ kum da̱ŋ rɛw. Puɔ̱nydɛ Pieri kɛ kum da̱ŋ rɛw. Mi kɛ yɛn ɛ ti yɛn ɛn ɛ nhɔk yɛn wä bia la ji̱ ay wee ɣän bä jiɛn bä wä. Bä wä kä yuay. Kä mi kɛ yɛn ɛ ti yɛn ɛ bi te ni kɔn la kum la ku la pial yam ɣän bia la thuɔk kɛ ɣän run gaat ni mi däŋ ɣän ɛ ca dee ŋa̱c. Cäŋ cä wä bar rɔ ɣän thilɛ ŋäc ciɛ mar tɛŋ gua̱a̱th mɔ. According to kuäär pa yam na ruac mi nan ɛ ruac pan kä Pieri. Yeah, of course. A kua ben kä point. Ruac inan ca lat in point den kuäär pa yam idan ca na nɛn pan. A ruac ma thuɔ. Mi ci wee liŋ jɛ. Di yɛl kuɛ ciɛ dɔŋ ci dual jɛn. Kä go̱o̱r ni a thuɔ kui̱ kuɛ jɛn thuɔ dɛm idan latdɛ. Kɛ kɔn nuɔrä ci kɔn thuɔ go̱o̱r la kɔn wee ni negative ni ran. Gua nan kuɛl ruac thin. Kä ɣä cäŋ ɣän dee ruac kɛ jɛ ruac a pan. Kɛ ji̱n ciɛ muɔɔr bikɛ dhil a thuɔ̱k kä ba ji̱ dhil a thuɔ̱k. Kɛ mi nhɔakɛ ni jɛ kuc i̱ ɣöö nɛnɛ bikɛ cieŋ a la kɛn kärɔɔdiɛn kɛ ɣa̱c ɣöö la bikɛ lɔ cieŋ ma kɛn. Ha̱a̱di ba la̱r i̱ ba jiök wä rɔɔdu bɛ rɔɔdu woc kɛ yiey kɛ gɔw kɛ jɛ kɛn gaat kɛ. Kä ɣä brother ɛnan ci ruac kuɔ̱r pa yam kä Pieri ruac nan ci lat ɛ thuɔ̱kdɛ. Lakin tëëkɛ riet mi ca lar ɛ nuääri kɛ kɔn dee yi wä gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn ca wee nuääri ca kɛ cuac jaket kɛl. Wär mɛn dee kulɛ la̱r ji̱ riet inan ci mi̱i̱r kiɛ ci lat ɛ gua̱a̱dɛ. Ji̱n ba ji̱ ka̱m. Ba ji̱ ka̱m. Ba ji̱ ka̱m ciek kɛ kuëëth nya lɛ̈w. Kuëëth nya lɛ̈w ya ka̱m kä Walgak. Mi nɛɛni kuëëth cɛ li̱w kɛnɛ nɛy tin kɔn ca ka̱m ni kɛ kä Walgak. Kuëëth mëëdan la jiök kɛ kɛ ji̱ ay wee wun wäc rɔɔdun ca yɛ liŋ. La liŋ ni ɣöö tɛkɛ wur yɔl tuäk lam la la̱r ɣöö ay wee wee. Ɛ ɣa̱c ɣöö wëë tɛn nɛy ti yac kɛ rɔ̱diɛn mëëdan kä Walgak. Kän täämɛ ka ni kɛ nɛy ti kɔn ti yac kɛ rɔ̱diɛn ɣöö bikɛ yiëë kɛ ɣa̱c ɣöö. Mi nyuɔth ni ɣöö nɛnɛ ɛn min an la lat kɛ caap kɛ cuac kɛ kɛɛt kɛl. Kuäär pa yam kä Pieri ruac nan la dee a thuɔɔk. Caap bɛ ti caap kɛ cuac kɛ kɛɛt kɛl. Ɣän min math jɛ nan gɔr ba kam ji̱ dee jiök woc rɔɔdu puc wër kä yuay. Bi kumɛ bɛ ilɛ wä nööŋɛ jɛn kɛ dee rɛ mi bɛ deploy mi wɛk a iwä bɛ woc kä Pieri. Nɛy tin diaal kɔn duɔl li̱th kä kɛn diaal kɛ jiɛ kacä. Ba inä woc rɔɔdu puc ce̱tkɛ mi nan ci lar ɛ wek ɣän lar ɛ ŋä thuɔ̱k bä rɔɔdä woc mi gua ji̱ jiök iɛ inyuuri. Wä rɛ bɛ ciek bɛ tuɔɔk bɛ yɛ duŋ kuëë nyaal ya. Kä lia̱a̱dan kɛ rɔ̱ gaar cɛ jiääk. Wä bi dämuɔɔr bi yɛ lɛ wä nä kä ruacɛ kɛ jiɛ jiök ji̱ lär yɛ thuɔ̱k cä gɔaa. Yɛn kaar Pieri lar rɔɔdun thuɔ̱k dämuɔɔr wä lar jɛ thuɔ̱k jiök jɛ wurɛ wä rɔɔdu bia lɔ duɔth la yɛn. Asa a iwä piöör. Kä mi ciɛ jɛn kä ciɛ jɛn wër. Woc rɔɔdu wër gɔaa nan guiyi dä la idu därɛ wä gɔaa thi̱n. Mi ciɛ kɛ duŋ kuëë nya liaw a ci lɛ tuɔɔk. Lia̱a̱dan kɔn in diaal kɔn rɛy lɔɔk mi nan cɛ kua̱r ŋuan cɛ kɛ thuk kan. Thin kɛ 1996. Ni tuɔk jɛn kɛ 1995 yuen a kul bä tuɔk kɛ näk kɛ 1996. Cuma ni 2003. Ci na thuk kɛ lia̱a̱ thin. Cɛ kua̱r ŋuan cɛ kɛ näk. Ci ma kueth. Cɛ kua̱r ŋuan rɛydɛ cɛ kɛ näk. Wä rɛy ji̱ ram mɔ ŋuɔ̱t kɛ mi guic rɔɔdu mɔ. Wä mɔ rɔɔdu gua̱a̱t tɔ̱ wä du bi nyuur. Kumɛ kiɛɛr kɛnɛ riɛw mɛ ca̱a̱r anɛ mɛ kɛ ti la nakä naath run bikɛ wä nyuur gua̱a̱kɛ. Ma thiec ɛmɛ dee yɛ kam ji̱ ji̱n gar nan ci ruac kä Pieri pan ɛmɛ ni ɛn walɛ dee jiök kä man rɔɔdu kä headquarter ti gar kuɔr Gatluak thi̱n kɛnɛ nɛɛkɛ. Kä gar kuɔr Gatluak jakä Jubɛ man rɔɔdu kä yuac bɛ wä nyuur kä headquarter county. Pieri bä nyɛ piny. Pieri matam. Cäŋ ɛn ɣän ɛn ci ɣän gat Pieri lakin ruacɛ kɛ na Pieri matam. Cu rɔɔdu nam thi̱n. Riet nan ci lat dee riet mi thuɔ̱k ji̱n tiw duk la ji̱n gɔaa kɛ ji̱ gɔaa kɛ gaatku. Cä gɔaa kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee yi ka̱ŋ ɛn täämɛ kä ruun dee bä jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ. Dee yiëëdu dee bath kɛ ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Thil ji̱ cieŋ guuri ti te käŋ wee rianan. Cäŋ ca wee juɔc kɛ ji̱ bä thil ram dee i̱ bi la lär ji̱n, ji̱n dee i̱ bi nä. Wi̱c ji̱ thil ruac mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ gaar. Ruac mi ciek ɛ ruac ɛmɔ ɛ ruac mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Mi go̱o̱r nyuɔth jɛ ɣöö nɛnɛ kä ɣä dee mat kɛ ji̱ ɣöö wërɛ ɣä riet nan dee kam ji̱ kä man wärä TV ɣöö nɛnɛ wä rɔɔd wër kä Juac tɔɔn bi wä nyuɔth thi̱n. Ay ɣöö mɛ rɛy lɔkä ɛn tämɛ ci wä thok gua̱a̱m i̱ thɛɛp. Ay ɣöö danɛ mɛ ka yɛ nhial kä känyɛ piny. Kä kua̱r ɛn täämɛ cia thil gua̱a̱ nyuurä. Ku ɛn ko̱r jɔamɛ ɛn täämɛ go̱o̱r ni kua̱r ɛ jɛn ko̱r mi thuɔ̱ɔ̱m mi cä ku pac jɛ kä kɛ nɛɛk ɔ tɔrɔ. Ku ɛn ko̱r ɛ puc kä kua̱r kɛ mi wakä wä go̱o̱r bi caap ti kɔn tin kual ɛ thial tin kual ɛ go̱o̱r ɣöö li̱w. Bi wi̱i̱ wä thiɔk gua̱a̱ bi ram nyuur dhɔɔr. Bi wi̱i̱ yiëëni kɛn kɛ kua̱r kɛ rɔɔdiɛn. Dee jiök ko̱n ɛ cu rɔ lɛl ɛ mat kɔr brother. Gatdan. Kä däman nan ci yiëëdɛ ci lɔ̱ŋ kä Walgak la ca gɔaa ruac mɔ. Werɛ wä mɔ rot gua̱c nyuurä. So nɛmɛ ɛ riet nan dɔ̱ŋ dee nyɔk kɛ mat kɔɔr kä mi nan in cia lat kɛ, cia lat ɛ dhol nan cia kuäär payam nan in te kä Pieri payam kä Uror County. Riet in dɔ̱diɛn bɛ wä kä yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ a rɔ̱dun pal piny liɛŋ ɛ jɛ a gɔaa. Bɛ wä kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn tin ti la supporter diaal kä a i̱ ɣöö kɛ a ji̱ kɛ opposition ti kɔ̱kiɛn. Bɛ wä thi̱n i̱di. Kɔn mi yiëë kɔn. Ko tɛk ni ŋuan ti cä lukdiɛn cä guic kä social media, tɛk ram bi luek luek nan tɛ jɛ. Tɛk kɛ sen. Ko jɔc jɛ pany ŋuɔm nan latdɛ. Cä jɛ go̱o̱r puc go̱o̱r dee tuɔɔk rɛy lɔɔk, cä jɛ go̱o̱r dee tuɔɔk rɛy Jikäny, cä jɛ go̱o̱r dee tuɔɔk rɛy Pan Gak, ma rɛy Bentiu. Lakin kɛ ram mi luik mi ciɛ lotdɛ jɛ guiy jɛ wen ɛnɛ mi nan lat kɛ Lɔw. I̱ ciɛ mɛ gɔaa. Gɔaa bä yɛ ku thiecnɛ yɛn i̱ diaal kɔn ɛ luik. Kur mi tɛɛr kɔnɛ, mi tɛɛr kɔnɛ ɛn täämɛ rɛy gɔaa raan kɛɛliw. Kɔn nuɔɔri kiɛ kä Jinub Sudan kɛɛliw. Nak rɔɔdiɛn kɛ ŋa̱a̱ni ti dee nuɔɔri thil Lɔw rɛydiɛn. Ca Gatluak, ca wut yɔl i̱ cuɔl Gatluak mani mëë ca waŋ duel mëëdan kä Mayɔm. Ca Gatluak Majiöb i̱ käp kɛnɛ gaar kɛ da̱ŋ ŋuan ca kɛ ben näk. La ca ni gaar da̱ŋ diɔ̱k, gaar da̱ŋ ŋuan ca kɛ cuŋ kä fire squad, ca Gatluak ca waŋ duel. Tɔ latkɛ kä wini ca lɛ rɛy nuɔrä. Kä kur nan tiar kɛ Lɔw mi bɛ kään ɛ ca Gatluak kä ca ɛ näk thi̱n. Ɛ ci Gatluak kä ca rɔ̱diɛn näk kä yiëë kɛ ɣa̱c ɣöö kɛnɛ ɣa̱c ji̱. Kä kur ba kul tɛr ɣa̱c ɣöö di. Kä ba tɛr ɣa̱c ji̱ di. Ɣän panɛ jɛ tɛkɛ riet mi tɔt mi cä bɛ lar yɛ määth kɛ ɣän, ɣän ca wakɛ ɛlɔ̱ŋ la ba bɛ nyuɔth ni mi tɔt. Biɛ cuɔ guiy i̱ ɣöö ruac ruac kɛ biɛl ɛ kän duɔ̱ɔ̱ŋ mi cɛ lar naath. Cä i̱ jiɔ jiath mi cɛ tɛth dup kä ji̱ lik jɛn duɔ̱ɔ̱m ɔ jɛn duɔ̱ɔ̱m nan la jäl kɛ yɛ. Jiath nan yuan nan cɛ tɛth dup mi cɛ tɛth dup bɛ la puɔ̱ny ciɛ jɛn kɛɛliw dɔ̱ŋ tɛkɛ yuan mi ci tɛth dup. Dil ku kɔŋ jɔm ni jiath. Nan ni ti cuŋä jiath dee la taŋ ni mu di̱i̱t nan ku lɛ cuŋä ciɛ dil kɔŋ ŋuŋ ni yuan nan pen ji̱ wä bɛ ku lɛ wä cäŋ. Riet mɔ ca lar yɛ pan yɛ mɛ yɛ ben kä TV. Bi kɔn ŋuŋ ni yuan bi kulɛ jiɛn jiath bi kulɛ wee, okay, jiath mɛ ciɛ yuan mɛ ku ŋuŋ jiath mɛ ba jɔk kɛɛliw ko jɛn pen na jal. La tɛth dup. Ji̱ ram mi la lar jɛ wee Lɔw mi nan lät yɛn nɛ jiäkɛ kɛ yɛ. Lɔw mi lät yɛn nɛ jiäkɛ kɛ yɛ. Kɔn gar in kumɛ ca nɛ mat jɔɔk wee a i̱ wee kɛɛliw thilɛ ko̱r mi ba tɛth rɛydɛ. Kɔ kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal kä Jinub. Ko̱r a i̱ wee ca kap cuɔ̱ŋ. Bi Lɔw bi kul duɔth thi̱n kärɔɔdiɛn. My question. Cär mi ko̱r, ko̱r kɛɛliw kä nuääri kä ŋuan diaal. Näk nuääri kɛɛliw ca päl in te mɛ kumɛ kiɛ. Ci Lɔw ci ku lɔw duɔth thi̱n. Ala wä bar ku lɔ näk kärɔɔdiɛn kä ci kumɛ kiɛ diɛ näk nuääri diaal. Cɛ kap cuɔ̱ŋ. Ciɛ kɔn ca rɔ̱dan lo̱ŋ wä ka kɔn nuɔ̱ɔ̱rä canɛ surrender kuanɛ wä kä kumɛ kiɛ. A thil ram mi lɛ na lɛ näk kä Eastern Nuer Jikäny kä Greater Lɔw kä Greater Pan Gak mani Bentiu. Canɛ matdɛ nɔmɔ. Bi Lɔw bi ku lɔ duɔth kä rɔ̱diɛn wä ba rɔ̱diɛn ku lɔ näk. Kä yɛn i̱ tin diaal kɔn bɛl akɛ. Lɔw mi lät yɛn ɛmɔ jiäkɛ kɛ yɛ. Jiäkɛ kɛ yɛ. Jiäkɛ kɛ yɛ. Ɛ ciar dee näk kä rɔ̱dun. Ciar dee näk kä rɔ̱dun. Cɛn canɛ mat kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wä kumɛ, canɛ ko̱rɛ canɛ päl. La̱rä jɛ mi ji̱ ram mi go̱o̱r bɛ rɛy yɔ bɛ rɛy. La̱rä jɛ mi canɛ päl, mi canɛ päl ji̱ Lɔw bi kul duɔth thi̱n. Ɛn täämɛ bi Lɔw mananɛ ma bikɛ te banɛ kɛ bɛl manɛ ɣän. Bakɛ jiɔ ciɛn ciɛ manɛ Lɔw gar mi lät jɛn mi jiääk. Ko̱r kä mi ca päl canɛ mat kɛ kɔn Nuääri, canɛ mat Eastern Nuer Ji̱käny kɛ Greater Lɔw kɛ Greater Pangak kɛ Greater Bentiu. Canɛ mat ɛ wee kɔn a thok ko̱r mi tɛ̈r kɛ rɛydi. Mal cɛ ben. Ɛ ɣöö nɛnɛ canɛ mat ɛ ɣöö nɛnɛ thil ɣöö ram bi lo̱c yiëë kiɛɛr cɛ mal cɛ lat ɛ gɔaa canɛ guic canɛ thiɛ ko̱r. Dee ni ca ko̱r ca päl ɛ kɛn bi ca blɔɔkä kɛnɛ ca ba i̱ ɣöö kɛnɛ ca mat ɛ bi kulɛ yiëë ti ca rɔ cɔl inɔ. Riet ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ wä dee tɛk ram dee yɛ answer. Riet ɛmɔ dee tɛk. Riet ɛmɔ dee tɛk ram dee yɛ answer. Ku inɛ ca community ca bi challenge kɛ mi te nɛy diaal tekɛ rɛydɛ. Community ba challenge kɛ mi ca mat ɛ wen ɛmɛ cuɔn jɛ lät kɔn Nuɔri diaal, Nuɔr community wee lar kɛ wä kɔn canɛ surrender. Thilɛ ko̱r banɛ lɛ tɛɛr. Bi Lɔw bi kulɛ te ko̱r. Ba Lɔw ba kɛ challenge. Ba kɛ jiöm mi lät yɛn ɛn täämɛ cɛ rɔɔdɛ liɛŋ. Bi Ji̱käny bikɛ te ko̱o̱r. Banɛ Ji̱käny jiöm mi lät yɛn ɛmɛ yɛn Ji̱käny cä gɔaa kɛ yɛ. Mɔ kui̱ yɛ Lɔw bɛl gɛ kä mɔ nɛy tëë kɔn in nak rɔ̱diɛn mëë tharɛ jɛ kɛ 2025 thaar. Kɛ ŋa̱ni nɛ cikɛ Ji̱käny kärɔ̱ ɛmɛ liŋ yɛn ɛ tekɛ gɛ̈t mi ca dee wi̱i̱ ya̱a̱r. Ŋäc yɛn kɛ Ji̱käny na̱a̱ni tëë kɔn ɛ anä. Ka̱n nɛ thi̱n mani nyiëëkiɛn, nyiëëkiɛn la raan ɛ wä. Ciek jäŋä kɛnɛ raan ciekdɛ kɛnɛ cɔwdɛ mi tekɛ rɛy gɛ̈t kɛ bakɛ nɛ yɛn a jɛ lac banɛ mani mani. Yɛn ɛ nɛy tëë kɔn ɛ dɔ̱ŋ pal kɛn kɛ. Cikɛ tekɛ yiey kɛ Ji̱käny ɛ kɔn ɛ nak kɛn ɛ yɛn cikɛ Ji̱käny tɛ yiey. Ciɛ yɛn thilɛ kɛ naath. Ciɛ wä näk na rɔ̱diɛn ram mi ci jiɛ wen ɛnɛ gaŋ ɛ kumɛ kiɛ. Bi na dhil yieth kɛ jɛ. Mi ciɛ jɛn yɛn ciɛ manɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal ɛ kɔn la ruac kä social media. Kuɛ community Lɔɔkä ku yɛn ɛ challenge. Kɛ ɣöö Lɔw ŋun näk yɛn rɔɔdun kɛ rɔɔdun nɔmɔ jiäk kɛ yɛ. Kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö kän kɔn ɛ kum, ɛ ɣöö kɔn ɛ canɛ ko̱r, canɛ jɛ päl kɛ kumɛ, kuanɛ surrender banɛ wä kä kiɛ. Mi kän kɔn ɛ mat ɛ nɔmɔ. Lakin gak guɛy ɛ gak ri cɛn lɛ mi dee challenges kä Lɔw cɛ dee thim dee ni. Ca Lɔw dee kuɛth. Lɔw cikɛ dɔ̱a̱r. Lɔw pɛl kɛ. Lakin Lɔw la lo̱k ni mi yaak naath. Mi tɛkɛ mi yaak kɔn bi Lɔw bikɛ respond bikɛ duɔth thi̱n ba wen ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ bi liɛŋ. Kä dee lar kä ɣän täämɛ bä cɛ näŋ ɛ Lɔw kärɔɔdiɛn. Näŋ ɛ Eastern Nuer Ji̱käny, näŋ ɛ ji̱ Greater Pangak. Nɛy ti kɔn dee lar kä ɣän täämɛ cikɛ nyuur. Thil mac mi tɔ̱ i̱ dhuaariɛn ma kɛ ji̱ Western Nuer kä Bentiu. Kɔn Greater in diaal ti ti kui̱ kiɛɛr i̱ ŋa̱n ɔn täämɛ ci na rɔɔdiɛn näk kɛ jɛ mɔ. Jɛn ɛ pay nyieny pan ɛ jɛ wanɛ ni ɛn juɔk ɛmɛ pay wä kɛ ji̱ na. Cɛ nɛy dan di kul näk. Kɛ nɛy dee kɔn yɛn thil ɛ gaat na thɛr ti thi̱n. Ate gaat na thɛr ti thi̱n. Ɛ jɛ nɛn kɔn kui̱ yiëër nä bä kä tuny ja kui̱ yiëër. Kä nɛn kɔn yiëër kɛ na yɛn kɛ ŋa̱n ci gat Pangak. Ni jɛ lar kɛ jɛ wee ni wä kä kumɛ kiɛɛr. Kä nɛn kɔn yiëër nä dɛ nak rɔɔdiɛn. Kä Atar, kä Fiji. Ɛ yɛn kɛ ŋa̱n ci kɛ gat Nuɔrä. A kä ɣä a la ɣän. Ni jɛ lar kä ɣä. Ma̱th jɛ nan in thop yɛn ɛ. Yɛn i̱ ti diaal kɔn ni ram mi thum ni jɛ la challenge. Bia ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ ti rɛy. Mɛ kän kɔn ɛ mat. Ɛ wen ɛnɛ canɛ ko̱r ja̱a̱n ɛ päl. Banɛ surrender bi kɔn diaal ɛ kumɛ kiɛɛr kɛ liw. Kɛ ɣöö kumɛ kiɛɛr ya bä cɔl kumɛ South Sudan. Bi kɔn diaal ɛ kumɛ kiɛɛr. Ɛ kän kɔn ɛ mat. Kɛ lianan rɛy Lɔw yɛ bi cuɔ̱ŋ. Lianan rɛy Ji̱käny cɛ bi cuɔ̱ŋ. Lianan rɛy Pangak cɛ bi cuɔ̱ŋ. Bi cuɔ̱ŋ ni lianan tekɛ Bentiu. A kɛlɛ nɔmɔ. Rɛw dee lia̱a̱ mi no̱o̱ŋ jɛ. Rɛy dhuaar, rɛy Lɔɔkä ji̱ raan. Bi luk inan iluk ni jɛ. Dɔ̱ŋ dee riet dee rɛ kulɛ wä ben nhial kä ji̱. Yɛ kɔŋ jɔl kɛ mi luk jɛ. Riet ti diaal lɛ kɔn dee la lat kɛ ma bo̱r kɛnɛ wur mi la cuali wäl nhial. Ji̱ ram ku Lɔw nyɔ car i̱ liŋi kɛ. Ku lar kɛ jɛ kɛn ɛ wen ɛnɛ ci nɛy ɣa̱c ɣöö ram mi cɔl rɔɔdɛ ɣa̱c ɣöö bɛ jiɛɛn bɛ wän kä dɔ̱k. Ji̱n de i̱ jiöödɛ muɔɔr ɣöö ji̱n bi jiɛɛn bɛ wän kä dɔ̱k kä jɛn bɛ kul wä kä wa̱r ram. Ram muɔɔr ram mi go̱o̱r jɛ bi dhɔl Lɔɔkä bɛ da̱k ciɛ go̱o̱r bi dhɔl Lɔɔkä bɛ gɔaa. Ma bo̱o̱th ɣɔl mëë la lar jɛ riet ɛmɔ. Guiy yɛn ɛ rial ni dhɔl Lɔkä kä ciɛ däk ni dhɔl Lɔkä. Kä nɛy ri dän a yiëëth kä ciɛ inandɛ yiëëth kä kɛ. Ji̱n ram nan kui̱ lar yɛ lɔ wi̱i̱ ar dän a kärɔ. Nɛmɛ ɛ strategic jäŋä mi cɛ rialikä cäŋ a kɔn a ruac kɔn thi̱n. Ɛ ɣöö ji̱n community mɛ cuɔ rɔɔdu näk canɛ jɛ bi luäŋ. Ko̱r nan nɛn yɛn ɛmɛ dan ɛ näk Ji̱käny kɛ run da̱ŋ rɛw ti ri̱i̱t. Ɛmɛ ca rialikä te gat Ji̱käny rɛydɛ. Wä ba gat Ji̱käny nä. Ko̱r ɛmɛ nɛn yɛn rɛy Pangak mɛ dan ca rialikä te gat Pangak rɛydɛ wä gat Pangak kä na̱k kɛ ti te kui̱ kumɛ. Ko̱r ɛmɛ nä gat Lɔɔkä bä kɛ gat Lɔɔkä ti ca rɔ̱diɛn rialikä kui̱ kumɛ ti ca rialikä wä gat Lɔɔkä ɛ rɔ na̱k kɛ. Tɔ̱tɔ̱ strategic jäŋä nɔmɔ mi kɛn kɔn kam ni jɛ raar kɛn kɔn nä niaŋ gat ni kɔn la gat kɔn. Cɛ bi thuɔ̱k. Cɛ bä thuɔ̱k. Ku ɛ plan ɛ strategic jäŋ ɛ plan ɛ mɛ cɛ kulɛ design. Ku biɛ jiɛn ni thuɔ̱k wun la cual wäl nyɛ wä lar jɛ wä nɛnɛ. Kɔn kumɛ Junub cɛ lar. Mɛ te rɛy lɔɔkä mɛ i̱ ca bi luäŋ kuëël ɛ bä kac ɛ la jɛn ɛ. Riet ɛmɛ bä nyɔk luc yɛ wäl nyɛ riet ɛ lar ɛ ci kumɛ jɛ lar ɛ ɣän. Kɔn ca nɛ jiök ɣöö mɛ te rɛy lɔɔkä mɛ ciɛ mɛ ba luäŋ ɛ kumɛ Junub. Hel ɛ buɔ̱n yɛn, yɛn gaa lɔɔkä bia rɔɔdun näk, kɔn ba rɔɔdan näk. Riet ɛmɛ ciɛ riet lɔɔkä mi laar ni jɛ la jɛn kui̱ ni luɔtdɛ. Känɛ luɔkä dɛ känɛ liŋ. Jiök ni jɛ ɣöö yɛn gaa nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ti yɛ raan bɛ wä dhɔriɛn bia rɔdun nä. Kɛ nɛy ti kɔn nak rɔdiɛn däŋ tin guic kɔn kɛ däŋ kä Pan Gak ŋa̱n kɛ gaat Nuäärä. Ti nak rɔdiɛn kɛ Lɔw kɛ Lɔw. Ti nak rɔdiɛn kɛ Eastern Nuer Jikäny kɛ Jikäny. Tëë pa yiëë wanɛ mɔ kä dhɔr nan la cual ma thiaŋ cian kɛ jiɛn ni kɛ ŋa̱ni. Ruac kɛ thok ni. Tëë aram ruac kɛ ciɛ tëë thok ŋa̱ni ruac kɛ. Ci ruac thok Nuäärä kui̱nikiɛn diaal. Ɛ wäl nyääk kui̱ ni luɔk mi na lat jɛ. Ɛ mi ca rialikä ja̱ŋ kä Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Nuäärä. Ɛ wä ben gat Nuäärä ba naŋ ni kɛ bä kä moc kɛ meckiɛn bä kɛ jiök kɛ dɛɛkiɛn bä kɛ jiök ya naŋ rɔɔdun. Gaatkiɛn ku la gaatkiɛn kɛ pa̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ti ca naŋ kä scholarship kä Kuwait ni, kä Israel, kä Turkey, kä US, kä ni wi̱i̱ni diaal Emirates. Wi̱i̱ni diaal in buɔ̱m buɔ̱m wakä ŋi̱eec kɛ piloting ni, wakä ŋi̱eec kɛ mäcdin dit, wakä ŋi̱eec kɛ system security. Kä dee wec dee rial kä di kɛn kä dee security dee luɔ̱ŋ kɛ lɛ ni di? Ɛ jɛn ku yɛn lɛ nɛn kulɛ tekɛ pay yɔrɔ nanɛ ku yɛn lɛ nɛn kulɛ waŋ. Mɛ nanɛ mɛ lat kɛ tet. Kuam nɛn na rɛy dee cua mac kulɛ waŋ kuɛ cieŋ kulɛ waŋ kɛ. Strategic ni kiɛn tin kɔn ca wä ŋi̱i̱c kɛ raar ku bi gaat kiɛn bi kulɛ la martain. Bi gaat Nuäärä bi kulɛ la busy kɛ wä nak kɛ rɔɔdiɛn. So ruac mi ciek kɛn ɛmɛ ji̱n ram nan ku community ku yɛ challenge. Kɔn luni mi nan ɛn to̱w duɔɔr wä duɔɔr tuɔɔk ɛ di. Ji̱n mi ca ji̱ bi lany fuul ɛ ca ji̱ ka̱a̱ŋ. Biaŋ a yɛ gɔaa wä nɛnɛ mi nan ɛ la di. Ciɛ bi liŋ. Kä ba community bi bɛn dä. Gaarä kɔn ti wä nyääthin kɛn ma bɔ dhɔl kɛ gaarä kɔn ti kä Eastern Nuer Jikäny kɛ ti te kä Pan Gak ca kä ka̱a̱ŋ. Mi wä nɛnɛ ba community diɛn ba wä näädi kɛn. Nɛmɛ ɛ riet kä yɛn nɛy tin kɔn ti ruac kɛ kui̱ kä wen ɛnɛ ku yɛn community lɔkä ku yɛn ɛ challenge. Ruac nan ciɛ ruac mi gɔaa kɔn kän kɔn ɛ mat ɛn wen ɛnɛ kɔn pal na ko̱r. Bi lɔk bi kulɔ duɔth thin thil jɛ ruac mi ciɛ kɛn ɛmɔ. Ɣän dee nyam mi tɔt, nyam mi tɔt. Nyi maar mi gɔaa nyam mi tɔt in ci ruac mi cɔal i̱ Nyamal Taŋ Muaŋ. Nyamal Taŋ Muaŋ te ruac mi cɛ lat pan mi cɛ liŋ. Ruac mɔ, my beautiful sister. Riet dee pan ila di ruac mi gɔaa kɛ kui̱ lui̱k dhol in cɔal i̱ Cieŋ Nɔa. Lui̱k dhol in an cɔal i̱ Cieŋ Nɔa ruac ila di. Cä nhɔath nhɔath a jɛ ruac a pan bä yɛ bi jiö shukran. Kä dee jiö thank you, Nyamal. Ala kɔn kɔn nuɔri. Mi la thuɔ̱k jɛ nan ban a lan ni jɛ. Ci bia bɔn kɔn raar bi bi jam ni kɔn, bi bi jam ni kɔn. Ko kɔn kɛ kɔn ti ni kɔn diaal a ŋa thil dhɔr. An ta̱a̱ kɛ dhɔr jɛ yɛ ka Akoba County. Nyamal dɔ̱ŋ jɛ yɛ kä Nasir County. Ji̱ ram dɔ̱diɛn jɛ yɛ Rubkɔna County. Pilian mɔ jɛ yɛ kä Guit County. Ŋa̱ mɔ jɛ yɛ kä Lɔŋcuk County. Aŋa thil dhɔr kä kɔn diaal. Lakin ji̱n mi päl dhɔru mi päl a rɔɔdɛ piny. Kɔn ti dun ci a dhɔrun päl a rɔɔdɛ piny ala wä päl a rɔɔdɛ piny. Ci bi jiɛɛn. Ɛ bi nɛy di kɔ̱kiɛn bi kä wä challenge kä päl yɛ rɔɔdun piny kä mɛn kä ji̱n ti kɛɛl kɛ nɛy di kɔn kulɛ tɔ dɔɔr. Cɛ bɛ tuɔɔk. Ai wee mi tëë kui̱ kiɛɛr kɛɛliw in te ma jaathin ci ai wee ci jɛ nan te kä Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ Central Nuer nan te Greater Lɔw kɛnɛ Pan Gak. Tɛth in lakin jaak kui̱ yiëër. Kä mɛ cɛ yiëëth cɛ rɔɔdɛ näk kɛ jɛ mɔ kä kɔn tinikiɛn ɔ. Wa yɛ lɛŋu? A jɛn kulɛ tekɛ riet inan lara kä wen ɛnɛ kɔn cuɔn rɔdan challenge kä kɔn kä community ni kɛ dup ti gööl. Lik gɛ pan nɛ ci lat ji̱n Nyamal Taŋ Muaŋ dee jiö thank you, sister. My younger sister. Dee jiö kä wen ɛnɛ ci lɔc cɛ tɛth kɛ riet ɛ pan nɛ ci lat. Kɔn pany kɔn kä rɔdan ca rɔdan bi puɔri mi ban rɔdan challenge. Mi nan ɛ näk Lɔw kɛnɛ Jikäny kɛ ji̱ Pan Gak. A mi ca rialikä. Ɛ mi ca rialikä. Lakin go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱k wen ɛnɛ ji̱ ram mi ŋi̱i̱c jɛ wee mi nan la̱tkɛ i̱ ti kui̱ kɛl kɛ nuääri tin kɔn tiaar kɛ jɛ. Kä tha̱a̱ŋ dhuaar ja pär rɔɔdɛ piny nä ko̱ tɛkɛ nɛy ti duɔl ti la jiök rɔɔdiɛn ɛ kɔn min ca la̱tkɛ Jikäny cuɔn rɔdan mathin, min nan la̱tkɛ ji̱ Lɔw cuɔn rɔdan mathin, ji̱n mi bi na kulɛ luee nɔ kä bi ɛ bi lar ɛ wen ɛnɛ i̱ mi nan la̱tkɛ ɛ kumɛ kiɛɛr ɛ gaar i̱ mi jiääk na mɔ dee ɛ ben di gaar nyan ɛ wä guic kɔn. Kä ku bindin ma kuŋ kɔn tini kɔn ku kɔn dial kɔn wɛr kɛn 16 county ŋa jiɛk kɔn. Kɔn tini kɔn na wɛr ba kɛl tɛra mi jiɛk yiëëdɛ. Mi ca nɛ ji̱ mi ciɛ jiɛk nɔ mum te lat kɛ mɔ ɛ Lɔw kɛn Jikäny, Eastern Nuer Jikäny kɛn Central Greater Lɔw nan mi ciɛ jiɛk wä mi na lat kɛ kɛn jiɛk. Kä ti kui̱ ɣa̱c wee lar jɛ ji̱ ran ɣa̱c wee kä nhɔk wä jiɛk wä dhɔrun bɛ rɔɔdɛ pal piny ba ma taarä kɛ lat lat kɛ dhɔlɔ ni kɛ lat kɛ duel gɔrä kɛ. Bɛ rɛ bɛ jiön kɛ nɛ yɛ thil duel gɔrä kɛ nɛ caarä ti ti lat kɛ ti. Kä ti kui̱ ɣa̱c ɣöö kä la̱t kɛ kɛ dhɔrun jiök kɛ yɛn a pal a rɔ̱dun piny ciek kɛ ji̱ dhɔaara ti kɔn ca rɔ̱diɛn pal piny. Ba gaat kɔn bikɛ tekɛ duel gɔ̱rä gua̱n an bɛ lɔ wä tuɔɔk ɣän a ban lɔ wä thi̱n. Ma ba iliŋ a community ni kɔ̱kiɛn. Mi bi celebration bä la̱t. Kä kɛ kukɛ challenge kɛ dup ti guɛy kɛ kɛ wen duɔ̱p na ruac kɛ ji̱ kɛ jɛ ciɛ duɔ̱p mi gɔaa. Kä dhɔru ja pärɔt piny lat kɛ dhɔlɔ ni kɛ. Kä ji̱n ti kui̱ ɣa̱c ɣöö gat guur ca yi bi liŋ gɔaa ba yi liŋ ciɛ ɣän Nyamal dee yi liŋ liŋ ya liŋ ciɛ Nyamal Taŋ Muaŋ. Cä rɔɔdɛ liŋ. Ɣän dee lar kä wen ɛnɛ ji̱n Nyamal, thank you. Community ni kɔn diaal kɔn nuɔr thilɛ community mi jiäk. Min ma yɔm ni tukɛ dhɔran ni thɔŋ ni pee cieŋ dan a wän kä larɛ. Dhɔran mɔ kɛɛli kɔn nuɔri kɛɛl tɔ̱ yi thi̱n thilɛ mi thieci. Lakin banɛ thuɔl larɛ idɛ. Banɛ thuɔl larɛ idɛ. Ɣän la jiök kɔn kä wen ɛnɛ kɔn nuɔri cä ruac kɛ jɛ ni kɛ ruɔn ɛ ci wä ca lɛn loc kɛ ruɔn ɛ ni kä diɔ̱k. La jiök kɔn kɔn mɛ ci ko̱r mɛ ca riɛm ɛ car ca yiɛn. Kɔn nuɔri ŋu canɛ nyuur ɔ yiɛn kuarɛ kɔ la kuar community ni. Ɛŋu ciar a thiec ɔ? Ɛŋu ciar ɔ duɔn thiec ɔ ɛ ɣöö kɔn gaar kɔn ŋu banɛ lɛl ɔ? Kɛ ɣöö kɔn banɛ support ni wen ɛnɛ mi ji̱ käny yiëth ɔ walɛ kä ji̱ŋ mi̱i̱r kɛnɛ bur biey bi kɔn dial käny raar i̱ cɛ gɔaa yiëth ɛ ɣac wä bi ba banɛ yiëth. Batdä yiëth in a rɔ näk. Wal kä näk na näk kɔ rɔ̱dan wäl nan ba wä tuɔm ni ran canɛ gua̱dɛ ŋäc. Kä canɛ rɔ̱dan thiec i̱ wä ko̱ran banɛ yɛ tɛɛr di riäm a car jɛ mɛn tɛɛr rɛy kɔn banɛ yiëth di kɛ na. Ko kɔn gari kɔn canɛ jɛ naŋ ala wä mi nan lät kɔn mi ca lät kä kɔn i̱ mi jiääk. Diɛw jɛ kɛ kɛn kɔn nɛy ti ca yar thi̱n ti. Ɛn kumɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä nɛ mi nak ɛ ja̱a̱ŋ kɔn i̱ kɔn ya yar i̱ dɛ kɛ kɔn ŋäc nɛy tɔ wä mi nan ya lät kä kɔn ja̱a̱ŋ jiääk. Yɛn than a ri kɔ̱kiɛn kɔn gɔw ciɛ ŋäc wä nɛ nɛ min ca lat ɛ ja̱a̱ŋ jiääk. Kuɔ̱kɛ nɛy ti cia nyuur ɛ ba rɔ̱dan thiec kä ɣöö nɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ca riɔ̱m ɛ ca riɛn ɛ kä ca kɔn nyɔɔc bo̱w waŋ kɛ gaat kɔn kä nathɛr waŋ kɛ kä pan ga waŋ kɛ kä rɛy lɔɔkä. Ŋuɔ̱t kɛ kä ayöt gaat kɔn banɛ ŋu lɛl? Nɛy ti ca rɔ̱diɛn thiec community mi ci rɔɔdɛ thiec. Dee kɔn wä thopon ni ko̱r mi tɔɔt ɛ walɛ mi ci ŋueen ɛ kɛnɛ ŋueen jɛ nan dee wuɔt kä kɔn. Kä ca rɔ̱dan thiec ɛ wä ko̱r bi na kul nɔɔ ɛŋu bi wa̱r ri dhɔl lɔm. Kɛ cäŋ ni kuän ni nan kä mi gaat kun walɛ biɛ thop kɛ nisba kɛ mizaniya kiɛ kɛ pek aman mi ŋäc yi ɛ wä ruun bɛn mɔ nyɔ cam gat. Ni puɔ̱ny kuan nan kä mi gaat ku biɛ ŋa̱c wee ni puɔ̱ny kuan cam yi la ji̱n biɛ ŋa̱c wee kuän mi cam jɛn tämɛ kä cafeteria gaat kä bikɛ duɔl kɛ ŋu kä ba ŋu cam ruun kä kɛn. Ci da̱a̱ wa̱a̱ ram mi ci Kuoth ɛ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi do̱r mi duŋ di̱i̱t mi cual i̱ Nuäär mi cop 3.1 million. Nɛy ci 3 million. Däk kɛ kään ɛ cikɛ nyuur ɛ ba rɔ̱diɛn thiec mi näk kɛ kä South Sudan ilɛ ŋu. Banɛ lo̱l nyɔk kiɛɛr rɔ bɛl i̱ yɔk wä nan kuɛɛr wa ca̱r lat ɛ kɔn jɔɔr kɛ näk ɛ kɔn. Kɛnɛ riak ga̱a̱c kua kɔn näk kɛn banɛ kulɛ wä bɛl ikɛ kä kɔn canɛ nyuur ɛ ban three nan däk kɔn lɛ näk ni kɛ banɛ jɛ go̱o̱r. Kɔn liep kɔn wä nɛnɛ i̱ ba Riek Machar i̱ ba wä luny Riek Machar ba luny ŋäc yiëë ba luny inɛy. Kä ŋu ci ko̱r tɛɛr run ba yɔ luny ca kɔn bi jek ko̱r. South Africa ni mëë ca mi Nelson Mandela mëë a yiɛn mëë dan kɛn South Africa ni kɔn man yiëth kɛ liŋ liŋ ni. Mɛn mɛ ba kumɛ diɛn mi jek kɛ 94. A wee bikɛ tekɛ luaŋ kɛn South Africa ni a ba mukthuli yɛ South Africa ba jek ma jek kɛ 1994. Kä kulɛ te ko̱r kɛ liŋ liŋ ni kɛ run a ni nak kɛ kɛ kɛn. Politically tɛ nɛy ti kui̱ kum ti kui̱ liŋ liŋ ni tɛ kɔn dee ruac kɛ kɛ kuk lɛ yiëë kɛ nɛɛkiɛn kɛ ɣöö nɛy ti kɔn dee tɛ dɔɔr ca rɔ̱diɛn rial kä ɣöö bi kɛn ɛ dhil luäŋ mi nan ɛ lät kɛn ɛ. Jɛ nan ɛ kual bi jɛ ni jɛ kɛn kɛ 1994 kɔn banɛ li̱em ni ɣöö riɛm ca ri a yiɛn ca yiɛn. Yɛn ti diaal ti tɛ dɔɔr kɛɛl kɛ kɔt ti kɔn i̱ kɔn ca ŋa̱r ɛŋu canɛ nyuur ɛ banɛ mi nan la riɛk dan banɛ jɛ guic. Banɛ mɔni wee canɛ ko̱r nuŋ ti canɛ tɛɛr banɛ gɔ̱r ɛ media. Ɣa̱c wee bi ba kä kɔm man arɛ ma wal canɛ jɛ ŋäc wee kä kɔn nɛy ti ti kul tɛ kɔr wun kɛ to̱ŋ ti bi nɛy wee nyuur di cäŋ nɔdiɛn. Bi gat riani tin kɔn tin ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn täämɛ ti ca many piny bikɛ nyuur di? Ko̱n gat riani kuanɛ wä thi̱n kɛ wuɔ̱ɔ̱n an go̱r kɔn ɛ wee dee kɔn wä kɛ jɛn kur ya gat riani ti thi̱n kɛnɛ lo̱l gat kuɔth ba kɔn ŋi̱i̱ ŋa? Ɛŋa bi kɔn ŋi̱i̱? Ŋuɔ̱t ja̱a̱ni diaal ɛ kɔn dee ca töl ɛ ko̱r ɛ danɛ ca tɛɛr kɛ li̱w. Tharɛ jɛ kɛ 2024 ca kɛ moc kɛ yio̱w. Muɔc ram kɛ li̱w ti $20,000, 30,000, $50,000 ti ba wä lɛn rɔ̱diɛn cieŋkiɛn bi ran gaat kɔ gɔ̱a̱r kɛ bɛ kɔ rɔm kɛ ca kɛ la̱t ɛŋa dɔɔr ɛn täämɛ. Kä mi ku kɔn lɔ wä thɔl kä ŋuɔ̱t diaal ti ti kual atuɔɔni kä ram ruac a wee wä bi na ba kɔ jɛ wi̱ni kɛ kuakiɛn. Kä gaat rian diaal ti ba kɔ jɛ wi̱ni. Kɔn a laran wen ɛnɛ. Mi dee kɔn a lar ɛn wen ɛnɛ. Kumɛ dan kɔn nuɔri. I̱ da kɔn lar kä wänɛ nɛ i̱ min tɛɛr kɛ i̱ lɛŋu. Ji̱ ram i̱ lar jɛ wä min tɛɛr kɔn i̱ lɛŋu kɔn i̱ pal na rɔdan piny. Kɔn i̱ go̱ri wänɛ nɛ bi na jiök wä kɔn nuɔri ɣä. Pal na ko̱r wanɛ kä Kiir. Kɛ wänɛ kɔn kä Kiir i̱ wänɛ kɔn kä kumɛ South Sudan, kä South Sudan thilɛ government, thilɛ kumɛ ti thin. Bi na jiök wanɛ kä Kiir bi ram i̱ nhɔk wä bɛ yɔk wä bi ram i̱ doth bɛ yɔk doth. Kuɛ bɛ tɛ group mi doth mɛ jiäk mi tɛn i̱ thin i̱ ci nɛ i̱ bɛ wä thin. Lakin mi kän kɔn kɔŋ jɔl kɛ duɔl. Wärɛ lia̱a̱dan cɛ bi tɛth kɛ.